De bɛ me hin hywɛ nɔrɔ wɔk langha mo e ji gɛsi. Mo mi ye ba ge yi yɛn a me ha mo yunung e ji lɛm mo tasiri Dagwi wula wot gɛsi la. Kura lang la ti ba wɔk yɛn a ro sha. Kacang yin mwa Berom. Me mwa kuni seng ma ti twe yunung na yɛga ro e ji lɛm Berom. Ko sɔmin Yakubu yɛ ra nir da mi yaga ba ka gang e je kum ka sangal e yaga ma wɔk nta jeng yere ra ma basa yɛ. Kum e ti gwɛ basa yunung. Ko yɛ a ba basa yin gɛsi mo hi vey zong. Na se wɔk me mwa ko shwe yin. Ko de bɛ me hin hywɛ nɔrɔ wɔk langha mo e ti gɛsi yunung. Yaga pyɛ mo e kɛ ti kɛ o da karong wura ka ti toyo. Me mwa kuk ne ti seng ma ka ti toyo. Ko basa mo ha se kyɛngan. Ina bemat jɛk ve mo bi jɛk mwa kuk pyero ko bi jɛk yɛ sere be na tɔk e mwa kuk wɛt. Jɛk min hɛ ki se reye reye. Yaga ram bɛrɛng hɛra ka de mso yɔm wɛt e ji basa mo. Bemat de be ra vwel Nigeria fwom. E ba kwɔn be yere seksa de vwel he seksa hɛ. De be bɛrɛng yere ba le de be seksa hɛ na gwe de he seksa hɛ na nfɔ kɛ na yɔk yɔk jɛ de be bɛrɛng. Ko be tɔk yɛ wɔgɔ ke gwan e pyɛ mo yi ba tɛ. Ke na hwol pyɛ mo yi ba tɛ. Ko ba ye ke wai. Ina se ra bare wɔgɔ vwel mot, rwak a rangal da dikta, ko rwak bemot a rangal da ba rop wu rop na gap ting ting. Mat bemot be tanga ne Nigeria Meteorological Agency, NiMet. Ba ye tenda ka yaga rwak e ba rop ko nshini ba se dɛgɛ dɛgɛ e ji vwel. Ko nshini ba kye na ba pomo kasiri mat ba tera ka wɛt. Na se wɔk a mwa be roma tenda ka ko kawe mat ye wa yong ba ma lwe la yong gwong shira ni ke kaltal yaga jeng de pyɛ me ba vey a ko ba hirut. Ina wok da ka ma te sa ko ina wok da ka. Ko ba ye ke bemat fwom o ba ba ha ba ye mwa bemat de ba se a jam de be wɛt betong de be ra pyɛ de be simi yaga yɛ mwat nu ha kwɔn fwom hemo ngano de be tanga da Mutari Ibrahim. A ye ke ba si bɛ wɔgɔ rwak a rangal da ba rop ding ding. Ko fɛng a Dagwi yaga rop rwak wa ke rwak a be rome rwak o ye vey zong ko da si gyeng e na vɔ ba yaga nɔrɔ Dagwi ko ba ye mwat ano da rwak mo ba rop ding ding ko be bɛ wu ba shil sak ni dem myak. Ko mɛfi ngat mɛfi hworo ko nshini ba ra gwong kyɛ ko nshini ra gwong kyɛ nem ngat ni ba shilak e ji ba pomo mwa. Ko ba ye ke rwak mo rangal ba hayi nlɔ fa kasiri mat ba tera ka wɛt. Ko pyɛ re hai aya yare hom yare hom yare hom. A shundung shiro wa yong tɔ wit shap hom yaga na rwak mo ba ra wɛt fa. Yare hom da ba jɛ hom be jɛ hom be jɛ hom ke ko be kyi hom e. Be yong be yong be tɔ wit yaga ra nshine mane ram be pyɛ hom wɛt fa. Yong in ndem gum shira ka yaga ba ye nshine mane ba hase pyɛ de ni lore bemat ko behak ba rangal ba bira ni ken mɛn kasiri wu ra tera ka wɛt. Ko yɛ da vwel o ti ye lam bere mat behak de ba hanat e jeng ha han mo ba wunang e da sɔ mot hwak de be tanga Daniel Galadima na John Azi tanga mwɛ mo hwak de be tanga Joseph Kayinde ba ye ke. A janda mat be nɔng vwel wut ba ma. Yaga ra bi di ba yong be gwong shi. Ko bemat be tik pwo wik e be gwong shi. Yaga kasiri hwa yi shing lɔmo ko hasi rugu ko ha ba ke gwong shi. Yi mwot be ma ku ra ra yere fwom gwa mangan wɛt. Ma tɔk ke sere e bɔrɔk hini jeng yi mangan wɛt bemat be mangan. Haba. I sema ya ne no let. Ko yi han mo ru gile vɔk o ba ko haka rong. Ke kɔrɔ du vwel Nigeria ha tere jɔk o ne. Wo mo mat zɔng de vey zɔng kwa kwɔ du ngat. Wo mo mat vey zɔng ko kwɔ du woro. Bira be nyi bira pishak. Yɛn o ba se ra bare wɔgɔ bemat de ba wul vɔk o be naga be ba na be kuru be naas visis de ba ta yi lɔ nyang. Yi kwɔn hemo ngano de ba tik ɛ na yaga re be yong fɔng kyɔn mɛn. Ko ba se ra bare hemo ngano jeng de bemat fwom e lɔ nyang o ba ye wɔgɔ bemat beves behak de ba wɔ yɛn da jugu. Ba wɔ kwɔn han mo ko ba wɔ da jugu yɛn mo ko yɛn bemat ra fwom e lɔ nyang o ba ye kyuk kyuk kyuk. Kɛ be tware be gyep rɛt ko vit gap ha ra ra hɛn. Mat be mo ba dal gap mɛn ko ka mat a ye a gwara hwey o de fwei. Gyong mi myot. Ka mat a vo bwol mɛ ra tele ko mat vɛn mo ba pat mat vɛn e ba se lɔ nyang hane ngano. Ke Dagwi a sele hot zɔng ni vwel hemo ko ra mɛ re rɛt. Ayeye be ma ku ba ye kya hare be ta tik sɔng e te. E hemo da re se bɛ hɛ fa. Bemat be ta sangal. Be ra pyɛ de yɛ jam wɛt. Yɛn e nɔng bɔs gwong, e ha ra tɛ pyɛ mo ha se tɛ ano, kasiri na twa gak na bol ba, ko mat be ra yere pyɛ mo ano wɛt. Yin a se wɔk mɛ yin mat be ta sangal ko, ko da la long yɛ tɛ betong mɛ ra wɔk da ka, da sege fong kyɔn mɛ ra ra pyɛ de vwel hi simi, ko mat ba rangal da wɔk ne ta pyɛ de e se kyɛ. Ko mwat nu ha kwɔn bemat fwom be mong ano mwan de shara yɛgɛt mɛn be tanga a da Nobore. A ye ke ha hemo ha se ano, ko gbongo mɛn a se te wɔgɔ, be dop, ko be ra bol bemat vɛn mo dei dei, na be twere yɛn ba ta lɔ nyang o. Ko wa ra bol mɛn ɛ, kasiri na dal gap mat vɛn ɛ ba se kwɔn o ɛ. Soko hin den ra fun gommo tɛng na karɔng. Ko ba ye wɔgɔ e, be lɔ nyang hemang ano ba yong hɛ, de be tɛ be mat, be naga be ba, be naga be ba zɔng fa. Ko wɔgin mat vene ba sɛ hene ju lɔ nyang hemang ano jeng de pyɛ mo tɛn, ba yong hɛ yaga mat be naga be ba. Ko mat vene ba tɛ ve lɔ nyang hemang ano ba wul, be naga be ba, na be kuru shatat, na vɛ be kuru be nas, bi sis, mat ba ga dal gap lɔ nyang. Ko mat ba kɛnɛ si dyang a si rɛ lɔ nyang han mɛ, da ba si mɛt ngan ano ɛ. Kai, kai, kai. Gala ne mot zong o, de mat makuk mot ba ra pyɛ ra ka. Ko mar rangal si dyang a se je ye mo a se be makuk mot dong pong lɔ ra yɛne. Ha. O, ha he mo a si kira ka no. Ko yi hemang ano mi kɛ ye. Wuru wɔ hi yɛnɛ mo, hɛn de wuru kɛ kunu sɛ ha hemang ano. Mwat ano de be mat dak kashang bol vwel Nigeria ba ye nyɛk, be mo de be dak dak, be ringan, be Super mɛn, ba ye nyɛk ko ba tai, ba hwiran. Les! Yi na Ubong Friday, a sɛlɛ Akwa United, na be yɛnɛ, na be mat bak, da be dak a Algeria. Dak kashang hemang ano, yaga e yɛrɛ dare kashang o da bol kwas. Ko a ga yel, ko mat ba si gil si, ye a ga sɔ, ye a ga sɔ. Ko ye pyeng a shilak si re si. Sɔ hining ga hining, ko han mo ha vere ko be men in dem. Ko ba ye Moses Omoduemuke, e yɛrɛ a sɔ na to. Kwas lang, e yɛ de dar da to ko sɔ be mat Rivers United. Ko sɔ hane de dar da bol de sɔ zong ha vey, ne mat Tanzania, be doba yɛ ni ba mat tele, be doba yɛ nda ba mat tele da long, ko bi ye bi ye rɛt ko vik, ba ga gang ni ba mat. Ko mi ye yi hi kashang bol hemang ano mi ti to vɔgɔ ha karɔng da ha ti si yor momo. Wɔ ko gasi yunung ha si gong gasi. Yaga yɛ, mwat de ha se bizina o mo, e lɔ kundung ha na dungsa be zina he Wurom a si Wurom TV. Yɛ de ra fun gomung ano de tɛ den bɛ mi jot jot e ri hare yin. Zame, ke bihak min bi ke bi bɛ si ri hwe wen. E hwe wen wet fa, e hwe hwong zɛrɛ he. Gavo Yakubu Dung, e yɛrɛ ha se zina he mo, ko ha te si yor mo mo woko, yunung, tuk pwɛl vɔvɔk pɔlɔ kuru na hɛ timin, bi sis a si gasi tɔmɛ, ko yunung a si ra nzɛm tɔmɛ yaga no ma si simi dam yi si yɛ Gabriel. Ko Gabriel, mi gang o vɔk o kɔn Gavo ko a hana de yɛ tyɔng, nor wok i sɛrɛ vɔk yɛ yaga gasi yunung rɛt. Hi everyone, my name is Gavo Yakubu Dung and I'm the camera lady for Wurom a si Wurom TV. Thank you so much for celebrating with me. Thank you for the prayers. I'm so excited for today and for this new year. I'd love you guys to do me a wish by subscribing to our Wurom a si Wurom TV channel on YouTube. Like our videos, subscribe, invite your friends to do same. Thank you. Ye pyeng ya shilak siri si, ko Gavo wura si wur ba mamo, yaga fungwe ne fa si ra wurom wurom e lɔ Wurom a si Wurom TV. Fwom mo gwa si ra ka. Wura feng, wura si ra won da Dagwi a gwe ra hon sheng rat ko yel. Wura si ra won da Dagwi sɛlɛ ho. E ji mwa pyɛrɛ hwa si ra ye. Wura si ra won wo ka mwa kon de hwa fora bol mo ke hisi mo ni shei, ni shei, ni rat ko yel a Gavo. Ra nzɛm mo na ka. Ko jene hô ba yɛrɛ kipam tuk zɔkɔ, nzɛm mo kɛ mo ko ba bale ra mwa kuk ni sisɛng, ko ba nɔr me ki gara ki hak tyɔng arɔng da kyɛn tɛ nu, da dak mɛ bwɛrɛk nu mɛlɛm mɛlɛm, da yang me ra karɔng, ko pyɛrɛ yi kɛ o daka. Ko ti ba vɔka kin shi sɔrɔng. Wɔk me a, ti ba vɔka kin shi sɔrɔng, da mwa ko sɛrɛ gang mɛ yɛ yi ba ma rɛ rot kipam tuk kan ngano. Ko yaga no wura si ra won da Dagwi sɛlɛ hot mwa borom na ka. Ko me ye, yɛn a ni hama ne mo yunung a borom. Dagwi sɛlɛ hot ka si ro ti ba wul. Gasi mo hi vey siri hi yunung. Kur ti ba wok ni yɛgɛ ro. Mhaka ro. Ko mi mwa kuk ni sisɛng. Ma si tang hin. Wo so mi hin tyang. Ko so min Yakubu ma la la ti ba yi her. Da ba vey. E gasi mo hak na ti ba basa hin yɛgɛ ro shak. Ma feng pyak. Dagwi sɛlɛ hot. Ram da gwe ta, ram da Wurong, a si wurong.